Hai, ripengrang, na·sima sakantikon rimchaksoa ia Follow Teer Target channel-ona. Da·o na·sima nikrang nikna gita man·enga Follow Teer Target channel-ko, ripengrang mo. Ripengrang, date-ko name dakemna nirangbo, ian 21 April 2026 ong·enga, ripengrang mo. Ia video na·simna mongolbar salna ong·enga mo. Da·ode ripengrang, an·ching skanggipa re·angimin ian 20 date-ni previous result-rangko nienba ra·angen mo. Da·ode first round aro second round-ni gita niangen mo. FR SR mo. First round aro second round mo. Da·ode ripengrang, na·sima nikna gita man·aha, first round-o ian 12-ko kal·aha. Second round-o ian 95-ko kal·angaha, ripengrang mo. Da·ode ianoni number-rang first round-o unsuccess ong·aha, indiba second round-o na·simang nikna gita man·a, 100% successful, ripengrang mo. Jekon anga na·simana print out ka·e, jekon aganode select ka·emna house aro ending-ni line-o na·simana on·ata dongachim, ripengrang mo. Ian na·simana SR-o 100% successful-ko na·simang niksona gita man·angaha, ripengrang. Ian 20 date-o mo. Da·ode an·ching ian 21 date-na nirangskagen. Indiba mitamrangde jerangan gital ong·e sokbaengachim, ma·sijanaba donga, na·simna proof ong·e nisokatanggen, ripengrang mo. Da·ode nibo ripengrang, na·simana anga iano 9 house, 5 ending on·gipaonio select ka·emin on·aha. Iano 95-ko kal·atahaba mo. Na·simang nikna gita man·a. Aro na·simang jerang kal·engachim first round aro ian second round-o kal·china gita agana mo. Da·ode nikna gita man·a, ripengrang, SR-o ian 95 na·simana namen success ong·biangaha mo, ripengrang. Da·ode an·ching ian 21 date-na nijoljole ra·angna skangba, jerangan ia angni channel-ona gital ong·e sokbagenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·bo, ripengrang. Aro bell icon-ko ia all-o press ka·emna donangbo. Aro na·simani ripengskanaba ia angni channel-ko man·a dipete share ka·angbo, ripengrang mo. Nikemna video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·emna donangbo, ripengrang mo. Da·ode ripengrang, an·ching somaiko bang·e ra·angjahana mo. Ian 21 date-na an·chingde house aro ending-rangko ba crossing line-rangko nienba ra·angskagnok mo. House line ong·enga aro iano ending line ong·gen, ripengrang mo. Da·ode house line-o mai house-ko man·aha, iano 9 house, andakemnade again iano 5 house-ko man·taiaha. Ending line-ode mai ending-ko man·aha, iano 4 ending-ko man·aha, aro ian 0 ending-ko man·aha, ripengrang mo. Da·ode na·simangni target-ni ba idea-ni gita na·simang iako exchange ka·emna kal·angbo mo. Jekon aganode, ripengrang, na·simangna agantaienga, ian crossing line ong·enga mo. Crossing line-o important guti badia ong·gen, hai, nie ra·rikbo, ripengrang mo. Crossing line-ni important gutide iano 94 aro 90, andakemnade badia guti ong·skaengachim, iano 54 ong·enga. Plus uni ja·manode badia guti ong·skaengachim ripeng iano, ian ong·gen 50 mo. Da·ode ripengrang na·simana anga jekon select ka·e on·aha, four guti mo. Ia four gutiniko na·simang kal·angtaina gita man·gen, ripengrang mo. Ian first round aro second round-ni biapo. Uni gimin ripengrang na·simang jerangan iako nirikengachim screenshot ka·emna note-o gate rakkibo. Je dakode na·simangba altuemna nie ra·na gita man·gen, ripengrang mo. Hai, iako niani ja·mano ripengrang an·chingde hit gutirangko nienba ra·angskagnok mo. Jerangan ma·sirikja, gital dakemna video-ko nitaibo, ripengrang mo. Hai, da·ode an·ching ian hit gutirangko nienba ra·angskagnok, ripengrang mo. Ian hit guti ong·gen. Hit gutio na·simna mai gutirangko ra·baenga. 9 house-ni gita iano 93 mo. 13 aro 43. Da·ode ripengrang na·simana iano guti bang·gijakon ra·bara, three guti mo. 93, 13, 43 mo. Iako na·simang kal·angtaina gita man·gen. FR and SR-o mo. First round aro second round-o. Uni gimin ripengrang na·simang iako hit guti ine aganingon screenshot ka·emna noto gate rakkibo, je dakode na·simang altuemna nie ra·na gita man·gen. Na·simangni jumang ba idea-o badiako na·simang matching ong·e nikenga. Na·simang nigrikemna kal·angtaiboha ripengrang. Uni gimin na·simang iako screenshot ka·emna noto gate rakkibo ripengrang mo. Iako niani ja·mano an·chingde nienba ra·angskagnok normal gutiko mo. Jerangan ma·sija gital dake mikna nitaibo ripengrang mo. Anikemna jerangan ango ian single house and ending-na join ka·giparang na·simang join ka·na gita man·gen. Na·simana anga single house ending da·aloba maiko on·ata, ia 5-ko on·ataha. Da·ode 5 mingara mai re·bajok, SR-o 95 direct kal·angaha ripengrang mo ian SR-o. Anikemna unoni gita single house ending ra·giparang first round-o miss ong·oba second round-ode miss ong·kujaenga ripengrang mo. Uandaken jeran join ka·na ska join ka·na gita man·gen. Anikemna na·simang altu pretemna jerangan join ka·na skgiparangde man·aigen mo. Da·ode normal gutiko nienba ra·rikbo ripengrang. 41, 47, 37, 69, 98 aro 10 mo. Da·ode ripengrang na·simang niemingna ra·angna gita man·gen. Iako first round aro ian second round-o kal·angna gita most important gutiko na·simana anga round circle ka·emana on·anggen, uaba red color-chi mo. Important guti iano ong·enga 10 mo. 10 important guti ong·enga. Uni ja·manode badia guti iano important ong·skaengachim nienba ra·rikbo ripengrang. 98 important guti ong·enga. Plus uni ja·manode ian 69 mo. Ian important guti ong·enga. Indiba na·simni target-o badiako na·simang matching ong·e nikenga. Na·simang an·tangtangba nigrikemana kal·angna gita man·gen ripengrang. Iakon first round aro ian second round-ni biapo mo. Uni gimin ripengrang na·simang iako ta·rak kal·enba nirikemana screenshot ka·emna noto gate rakkibo ripengrang mo. Da·ode ia normal number-ni target-rang gimikko na·simangna on·angaha mo ripengrang. Ripengrang na·simangoni jerangan ia Smart Teer Target channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode na·simang search ka·emana subscribe ka·bo, maina ian angni second channel ong·a. Maina uano anga salantin game code-ko on·enga mo. Da·aloba uno anga game code-ko on·ataha. Iano 935-ko game code on·ataha. Da·ode apsan dake second round-o ian game code-nikon kal·aha, 95 mo. Unbaksanaba direct gutioba, hit gutioba donga, 95. Uni gimin ripeng na·sima ia Smart Teer Target channel-oniko jerangan game code-ko man·na skengachim na·simang game code-ko nienba ra·angna gita man·gen. Uni gimin na·simang jerangan ia Smart Teer Target channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, na·simang search ka·emna subscribe ka·e donangbo ripengrang. Ian angni gnigipa channel ong·enga mo. Anikemna na·simangna aganenga. Game code-ko jerangan nikna ska ba uina skgiparang donggenchim ong·ode, uni giminsa na·simangna aganenga. Ia Smart Teer Target-ni gimin na·simango mention ka·enga ripengrang mo. De ripengrang, jerangan angni video-ko bon·aona chakchikenba nisoachim, nisogipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mittelbejok. Name dake kal·ange nitoktaibo, na·simangni capacity aro na·simangni risk-ni gita ripengrang. Sakantinan all the best mo.